Бай-Тайга кожууннуң Кызыл-Даг сумузунга Россияның чоннарының культурлуг өнчү чылынга тураскаадып, «Мөңгүн кержек» деп регионнар аразынга фестиваль болуп эрткен. Аңаа кожа девискээрлерден ус-шевер мастерлер кээп, боттарының уран чүүлү, культуразы, ёзу-чаңчылдары-биле таныштырган. Бөгүн фестивальдың киржикчилери найысылалга болуп эртер улуг конференцияга киржир. Чонар-даштан, ыяштан болгаш дүктен кылыглар, шевер мастерлерниң даараан идик-хеви — бо бүгүнү «Мөңгүн кержек» фестивалынга көрүп болур. Хемчегни Кызыл-Даг сумузунда эрттирип турары анаа эвес, Көгел Саая, Хертек Тойбухаа дээн ышкаш билдингир кижилерниң төрээн чери. Бо суурдан 46 делегей чергелиг салым-чаяанныг ус-шеверлер үнген. Бай-Тайга улусчу уран чүүлдүң кавайы деп тус черниң чурттакчылары анаа эвес адап турар. Ада-өгбелеринден салгал дамчып келген мастерлер бичиизинден тура чонар-даштан дүрзүлерни сиилбиириниң чажыттарын эки билир. Кызыл-Дагның культура бажыңының мурнунда майгыннарны тургускан. Мында фестивальдың киржикчилериниң ажылдарын көрүп, садып ап болур. Херел-оол Ооржак — Тыва национал музейиниң реставратору, бо удаа бодунуң мурнундан киржип келген. Ооң ажылдары тыва угулза-хээлер-биле каастаттынган. Тос-карактар, чуруктар база эң-не үр үе дургузунда кылып келген ажылы — аптара. Угулза сөөлгү үеде уттундуруп бар чыдар, угулза-ла кылыр чүвелер, ол улустар эдилевестеп калган. Мында ам бо аптара база элээн үр кылып кээн аптара-дыр. Ам боттары ында көөр болза, база өске хевирлиг, ол ажылдың өске техника хевирлиг. Мында проволока кирип турар. Оон чеканка деп ажыл, техника база кирип турар. Ынчангаш мында аңгы-аңгы, мында шын, ажылдап тура, шын дашта салып каан. Кожа Эл Алтайдан келген аалчылар кидистерден кылыгларны эккелген. Чадыглар, идик-хеп, каасталгалар, хөмден барбалар дээш чүнү чок дээр. Аалчыларны Бай-Тайганың ыдыктыг болгаш чараш черлеринге чедирип, экскурсияны организастаан. Ам бо Кызылдың уран чүүл колледжиниң студентилериниң ажылдары. Мында хөй кезиинде эр-кыс улустуң каасталгалары. Бо база мээң ажылым-дыр. Техниказы тоже скань, филигрань. Чавага. Тыва национал чавага. Ону ам чедир четпестери бар же, ам-даа кылыр часкан. Ам-даа кылыр, чинчилери четпес. Адаккы. Чонар-даштан болгаш аңгы-аңгы материалдардан сиилбип кылган кылыглар чурттакчы чоннуң сонуургалын оттуруп турган. Юрий Тойбухаа база салгал дамчаан мастер. Ооң өг-бүлезинде эр хиндиктиг кижи бүрүзү чонар-даш уран чүүлүн авазының сүдү-биле сиңирип алган деп болур. Сыынны даштан чазааштың, ол формазын чургааштың, латуньче шилчидип каан-дыр, холаже. Сыын, серге, бюсту Шойгу дарганың, ону сендиража Бай-Тайганың сүлдези. Беш ажыл эккелген. Бир ажылды кылырга кайы хире үе негеттинер ирги? Элээн үр, элээн үр, чартык ай-даа болуп болур. Бир неделя-даа болуп болур, ийе. Күзелдиг улус мастер-класстарга киржип, боттарының холдары-биле каасталгаларны кылып шенеп турган. Бо чазап кылган ажылдарны магадап черле көрүп турган. Шупту чараш. Мен бо даштында фарфор, ооң соонда дой-биле кылган ажылдарны сонуургадым. Ону школа программаларынга киирер болза эки. Чүге дизе мен ам бодум труд башкызы болгаш, ыяш биле демирниң өртээ ам болза-даа космический өскен. Ынчаарга ам ол шаглыг ындыг ажылдарны болза программадан чаа киирер болза эки деп, ынчаар сонуургаар мен дидир мен. Мөңгүнден кылган херекселдер, каасталга дыка чараш болган. Адрезин уже алган-даа бис дээр бе. Ажылдар дыка нарын-дыр, кылып кааны. Байырлыг ажыдыышкынга «Тыва» аттыг аас чогаал бөлүү чыылган чонга, аалчыларга аян тудуп, хөөмей-сыгыдын бараалгаткан. А культура сайыды билдингир чурукчу болгаш ус-шевер мастерлерге юбилейлиг медальдарны, хүндүткел бижиктерни тывыскан. Кожа региондан келген аалчыларга өөрүп четтириишкин бижиктерни берген. Аалчылар республиканың дугайында чылыг-чымчак сөстерни чугаалап, фестиваль арга-дуржулга солчуурунуң шөлчүгежи болган деп демдеглеп турганнар. Киржип келген мастерлерни 10 аңгы номинацияларга шаңнаан. Фестивальды Президентиниң культурлуг эгелээшкиннер фондузунче чагыг кииргеш, 499 муң рубль грант ашканы ойнап алган ачызында организастап эрттирип турар. Хемчег бөгүн Тыва үндезин культура төвүнге эртем-практиктиг конференция-биле уламчылаар. Аңаа түңнелдерни үндүрер. Буяна Тувак, Чингис Иргит, «Медээлер», Тыва черде, Бай-Тайга кожуун.